بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytma, yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti, anṣuf yes-wen akk ad aɣ-d-ismeḥsisen ass-agi. Ɛla barakat Illahi ɛazza wa jall, ad d-nemmeslay ɣef leḥsed, d wayen icudden ɣer ɣur-s, ɣer umezruy n talsa. Bɣiɣ ad d-sbeggneɣ dakken ur yesɛi wara akud, neɣ lweqt, ur yesɛi wara akud, neɣ aɣref, neɣ asɣan, neɣ timetti, neɣ wagi yebda-d seg wasmi i d-isnulfa Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluh taxelqit, seg wasmi i d-isnulfa Sidna Adem. Asmi i yexleq Ṛebbi Subḥanahu Ɛazza wa Ǧalla Adem, inulfa-d leḥsed ɣer Yiblis i yellan d netta i d tala anda d-ffɣen akk waṭṭanen yeqqnen ɣer ddeɣel, ɣer nneḥs, akken i s-neqqar s teqbaylit, neɣ ɣer leḥsed. Amezruy n talsa d win i d-isbeggnen dakken yeččur d uguren icban wigi, neɣ iɛewwiqen icban wigi. Ihi, Iblis d win yugin i wakken Adem-agi ad yufrar gar txelqit n Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧall, d win yugin i wakken ad iban, i wakken ad ibeddel tikli, i wakken ad ibeddel tallit i yella. Di tilawt, netta i yugin ad ibeddel iman-is, yeɛni la réalité, netta d Iblis-agi i yugin i wakken ad ibeddel iman-is, yeɛni ur yelli wara d win iḥercen, neɣ dɣa iffeɣ-as-d mgal i Ṛebbi Subḥanahu Ɛazza wa Jalla, iffeɣ-as-d mgal, acku yemgarad, neɣ d ddeɣel-nni i yedɣel akken ɣef Adem-nni yakan, di tutlayt taɛibranit d akal. Yebɣa ad yeqqim akken d aluḍ, ur yebɣi wara i wakken ad yuɣal d aksum, neɣ ad yuɣal d tafat, dɣa yenna-yas i Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧal, yenna-yas: "خلقته من طين، خلقتني من نار وخلقته من طين." I tis snat, iruḥ akkin umezruy n talsa, yeɛni seg wasmi i d-tebda txelqit, seg wasmi i d-tebda tarwa n Adem ɛalayhi ssalam, ar ass n wass-n, ar azekka, arma d asma ara tenger ddunit, d leḥsed-agi ad yili gar yemdanen, d leḥsed-agi ad yili gar iɣerfan, leǧnas, gar iẓuran n umaḍal akken ma yella, yeɛni bɣiɣ ad d-sbeggneɣ, ur yesɛi wara tallit, ur yesɛi wara akud, ur yesɛi wara tiɣremt, neɣ ur yesɛi wara aɣref neɣ agdud. Ruḥ-d akkenni, d taxelqit tebḍa ɣef sin wudmawen, tebḍa ɣef sin yeḥricen. Ayla, u tebḍa, ma iṣeḥḥa wawal, ɣef sin iberdan. Llan iberdan yeddan lakk d ubrid n lmalaykat yerḍan akkenni s tikci-nni n Sidi Ṛebbi, neɣ s tinufka n Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧal, yerḍan, qeblen-tt, neɣ nnan-d yakken. I tazwara, nuqcen akka ciṭuḥ Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Jalla, xaṭer ur ɛlimen ara, ur ḥṣin ara, ur ssinen ara, mi d asemmi i sen-yesselmed Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Jalla. Dɣa Sidi Ṛebbi d win irefden la décision, yerfed lmewqif i wakken ad yexleq Adem-agi, neɣ i wakken ad yexlef deg umaḍal-agi deg nettidir, neɣ lqaɛa-agi, neɣ ad yexlef wid ara yeṭṭfen, akken qqaren s tefransist, le monopole. Di lmalaykat d wid i s-yennan i Sidi Ṛebbi, mačči d tugin yugin leqrar-nni n Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧal, meɛna d wid i s-yennan: A Sidi Ṛebbi, nekkni amek armi ad d-txelqeḍ deg umaḍal-agi win ara yessefsden, win ara yezzizen idammen, u nekkni d wid i k-yettṣebbiḥen, i k-iḥemmden, i k-yettqeddisen deg iḍ deg wass. D wid nɛebd-ik deg iḍ deg wass, yenna-yasen: "Ihi, nekkini d win i yeẓran acu ur teẓrim ara." Werǧin ffɣen-d mgal la décision i yerfed Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧal. Ruḥ-d akkenni, armi d asmi i d-iwweḍ wakud ideg i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi Muḥemmed, ad fell-as tiẓilla n Sidi Ṛebbi d sslam-is, ihi sakin, yeɛni deffir kraḍ n yiseggasen mi iqeddec di sser, wakken ad d-issiweḍ tabrat. Dɣa, iger-d tiɣri asmi d-ires wawal n Sidi Ṛebbi, deg wawal-is: "يا أيها المدثر قم فأنذر", yeɛni ger tiɣri i wakken tiɣri-agi ad taweḍ ɣer leǧnas umaḍal akken ma llan, iger tiɣri deg umḍiq ideg yettidir, neɣ di Mekka i yellan di teswiɛt-nni tesɛa azal meqqar, ama deg wayen yeɛnan asɣan, ama deg wayen yeɛnan tuǧwa, neɣ tuǧwa-agi tagraɣlant. Tesɛa رحلة الشتاء والصيف, yiwet ar Ccam, yiwet ar Lyaman. Mbeɛd myussan di teswiɛt-nni deg wayen yeɛnan tadamsa, s tmuɣli n lweqt-agi neɣ deg wakud-agi ideg nettidir, tadamsa tagraɣlant. Ihi, aniwa amezwaru i d-yeffɣen mgal tabrat-agi i d-yewwi Muḥemmed, ad fell-as tiẓilla n Sidi Ṛebbi d sslam-is? D yiwen yellan d gma-s n baba-s, yeɛni d ɛemmi-s, yesɛa yiwen statut, isem-is Abu Lahab, isem-is netta i teswiɛt-is, isem-is Ɛebd Lɛuzza. Acimi Sidi Ṛebbi ur t-id-ibdir ara s yisem-agi n Ɛebd Lɛuzza di Lqur'an Lkarim? Acku ad qqaren imusnawen, yeɛni amer ukan i t-id-ibder Sidi Ṛebbi s yisem-agi-ines ccexṣi, s yisem-agi n timanit, ad yuɣal ur yeṣliḥ ara, neɣ ur d-neqqar ara ur yeṣliḥ ara, ad d-nini ad tuɣal d taqsiṭ tekcem ɣer umezruy d aya. Mi netta tesɛa kra n lmeɛna, tasuret-nni i d-ibder Sidi Ṛebbi: "تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب", s zzɛaf i s-tt-id-yessers Sidi Ṛebbi ɣef ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tiẓilla n Sidi Ṛebbi d sslam-is. Xas akken d win i t-id-iṛebban, xas akken d win ibedden ɣer tama-s asmi yella d amecṭuḥ neɣ d ameẓyan, meɛna lḥesd-agi yebɣa ad s-d-isbeggen am akken ur yebɣi wara ad yufrar zdat-s, i yellan s wazal-is deg wakud-nni, i yellan yeɛni s lqedr-is di teswiɛt-nni, neɣ zdat n warraw-is yellan Ɛutba u Ɛutayba, i yellan daɣen d arraw n yiwen yettuqadar mliḥ di teswiɛt-is, yesɛa azal meqqar, yesɛa taẓayt di tmetti-ines, di tmetti ideg yettidir. Ihi dɣa d win i s-d-iffɣen mgal, axaṭer iḥsed-it, xas akken yeḥṣa belli d tabrat. Ma am akken yebɣa ad s-yini, am akken tabrat-agi i d-isers akka Ṛebbi n tneslemt, tezgel-d akk acraf-agi n Mekka, tezgel Ɛutba u Ɛutayba i yellan d arraw-is, tezgel Abu Lahab-agi neɣ Ɛebd Lɛuzza-agi i yellan s ccan-is daɣen di teswiɛt-nni, truḥ-d ar yiwen d agujil, yettwaḥqer di lweqt-is. Agujil, nekka d win ur nesɛi wara kan kra n wazal deg wakud-nni. Dɣa isers-d Sidi Ṛebbi tasurt-agi, dɣa yella-d daɣen yiwen n wawal fell-asen, d acu, ɣef yiles-nsen i yuzzel, yeɛni, taswiɛt-nni, d win i d-izwaren ɣer ɣur-s d ɛemmi-s, nnan, وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yeqqar, أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. I wacu d-iqqar? I wacu di taggara aya? ليتخذ بعضكم بعضا سخريا. Acu yebɣa ad d-yini suxriyan? Werǧin iqsed deg-s ayen yettwassnen akka i teswiɛt-agi, neɣ deg wakud-agi tutlayt n taɛrabt, am akken d listihza. Xaṭi, suxriya, yeɛni d nnfeɛ yellan mutabadel gar txelqit i merra. Suxriyan, yeɛni min ttesxir, yeɛni d win ara d-issishlen timsal neɣ tiɣawsiwin i wiyaḍ nniḍen. Syin ɣer da, iban-d ihi lekran-agi, iban-d ubrid-agi-nneɣ, truḥ teṣfit, akken i s-qqaren s teqbaylit. Truḥ d iderman, truḥ d azal, maɛlic ad xedmeɣ deg-s lxir, mi ur bɣiɣ ara i wakken, yeɛni werǧin ur bɣiɣ ara i wakken ad d-iban zdat-i, neɣ nnig-i, neɣ nnig warraw-iw, i yellan nesɛa leqder-nneɣ i teswiɛt-nni. Ihi, Rabbuna subḥanahu wa taɛala d-iqqar belli wagi d win yesɛan adrim, yesɛa ccan, yesɛa azal, yesɛa ṭṭrikat s tmuɣli-agi n tura, meɛna ما أغنى عنه ماله وما كسب. Lmal, nniɣ-t-id yakan i tutlayt n taɛrabt, werǧin yeqqen kan ɣer tedrimt-agi i nesseqdac akkagi tura deg wagar-nneɣ, deg wakud-agi deg i nettidir, neɣ di teswiɛt-agi deg i nettidir. Lmal yesɛa yiwen unamek meqqar, deg-s ddheb, deg-s lfeṭṭa, deg-s akal, deg-s ayen yeɛnan l'immobilier, ayen yeɛnan akk rrezq lkatir, yeɛni rrezq n waṭas. Ihi, ur t-yenfiɛ wazal-nni-ines, ccan-nni-ines, i s i yella deg wakud i yettidir din di Mekka. Ur t-yenfiɛ udrim-is, wala trikanin-ines, wala tarwa-s, i yellan d azamul n lqewwa di teswiɛt-nni, d azamul n tissas, ma yella iṣeḥḥa wawal-is. Akken daɣen i d-iqqar, werǧin daɣen i t-yenfiɛ wayen yekseb min al-atbaɛ, ama deg lacraf-nni, ama deg waklan, neɣ deg lɛibad itteddun kan akkagi ṭṭafaren abrid-is. Yeggul deg-s Ṛebbi, yeggul deg wawal-is, yenna-d, سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Ihi, d acu n tḥawact nezmer ad d-nessufeɣ dagi? Belli seg wasmi tebda ddunit, deg umaḍal-agi ad nmagar sin iberdan, sin n yikṛan. Llan lɛibad i yellan d iḥessaden. Lḥesd-agi yesɛa neɣ d anamek meqqar, u mazal teswiɛin nniḍen, ncallah, si ddurt d-iteddun ad d-nemmeslay fell-as s usefruri, ad t-nessefruri i wakken ad tesɛum lfayda, i wakken ad iɛum nnfeɛ. Kadalika, yella ubrid nniḍen i newwi, ur ten-id-tewqiɛ ara deg lḥesd-nni, xeddmen ccɣel-nsen i Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella, d wid ur ten-yejjini wara ma yella yufrar-d wayeḍ nniḍen deg-sen, xas mgaraden yid-s di tekti, neɣ mgaraden yid-s di tutlayt, mgaraden yid-s deg yidles, mgaraden yid-s i tmuɣliwin, i tmuɣliwin tisertanin, mgaraden deg-s deg wasɣan, ahat ad mgaraden deg wayen yebɣu yili. Acku lmuhim kan, ur d-ttili wara lḥesd i yellan d azamul n yiblis. Ncallah, si ad d-nernu ma yella tettunefk-aɣ tegnit i wakken ad d-nemmeslay ɣef iberdan i s nezmer ad d-nessukkes iman-nneɣ gar tuccar n yiblis, ad t-ixzu Ṛebbi inɛel-it. Ǧaw lehna d talwit, ar timlilit lxir, ar ddurt d-iteddun, in aḥyana Allah, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.